Gebe ich im April jetzt, ne? Und die zwei Zeiten, die ich miterlebt habe, von 60, 70 Jahren zurück auf heute, na, ist nichts mehr zu glauben, gell? Was ist der größte Unterschied gewesen dazwischen? Meistens in der Religion, ne? Religion? Religion. Haben sich mehr Religionen gegründet? Porque in den Zeiten, weil, weißt du, wie die Leute früher noch den Glauben hatten, die haben den Glauben verloren heute, ne? Die glauben nicht mehr, dass da noch ein Herrgott existieren tut, ne? Es ist nur mehr die Arbeit und Arbeit, Arbeit. Schaffen und schaffen, gell? Und wissen nicht und tun immer glauben, gell, die wissen nicht, wo das herkommt, dass die Krise, wo wir heute haben. Die wissen nicht, wo das herkommt. Hat viel zu tun mit dem Glauben. Ja, im Glauben. Weil der Glaube muss das machen. Du musst einfach glauben, dass der Herrgott die Natur erschaffen hat, und die Menschen nur die Natur destruiert, gell? Und so weiter kommt das her, gell, dass heute die Menschen so unzufrieden sind, ne? Dass die Witterung variiert und alles das, ne? Also das, früher war alles, kann man sagen, der Wald und alles, das war alles nackig gewesen, da war kein Wald mehr. Gestanden. Ja, ja. Die Leute haben nur rausgeholt, was notwendig war für das Leben. Nur rausgeholt für das Leben, gell. Und die haben auch nichts mehr geerntet, weil das war alles, gell, war destruiert, muss man sagen. Es hat nichts mehr gegeben. Ja, zu früher schon die Bauern aber viel Land da verbrennt. Verbrennt, das war die Probleme, ne? Weißt du, die haben das zu sauber gehalten und dann ist die Sonne, hat die Erde verbrennt und dann ist der Regen gekommen und hat es ausgewaschen. Das war dann der Anfang von dem Untergang. Vom Untergang, ja, das war der Anfang vom Untergang. Und deswegen heute hat das viel mudiert, gell. Das ist heute dort und immer gut, gell, bloß die Menschen haben den Glauben verloren. Aber in der Wirtschaft, gell, in der Bauernwirtschaft und alles, wie das Leben müsste sein, hat es viel getan, ne? Was warst du im Leben? Hä? Was warst du im Leben? Immer noch Agricultor. Immer Bauer. Bauer. Bauer, ja. War das ganze Leben. Ganz Leben. Und hat es nicht so Jahre gegeben, wo du viel Schwierigkeiten mitgemacht hast, wegen Wetter? Nein, nicht sprechen darüber, was man da mitgemacht hat, kann nicht verstehen. Ja, na, wie hat man das dann durchgebrochen? Hat man Geld gelehnt oder hat man da ein bisschen was unter dem Strohsack? Weißt du, das ist so. Wenn heute die Leute noch müssten sparen, wie wir früher sparen mussten, ne? Und dann täten wir alle versticken in Geld. Glaubst du das mir? Ja, das glaube ich gewiss. Ja, wir täten alle versticken in Geld. So gut ist das heute mit Geld. Leicht Geld verdienen. Ja, leicht Geld verdienen. Das früher war das schlimm, Geld verdienen. Früher war schlimm. Und da war ja kein Arbeit, ne? Die Bauersleute, die hatten alle große Familien, ne? Und alle daheim geschafft, da war keine Fabrik, nichts. Und alles aus der Erde geholt. Alles aus der Erde geholt werden, ja. Und dann die Schweine, wo gezogen sind, die waren noch nicht mal von der eigenen Mittel, die wurden immer für sie verkauft, ein paar Trockchen mehr verdient. Ah, die Leute haben, gell, die haben geschlacht auch. Bei die Kerb? Ah, die Kerb, ja. Und dann haben sie also Leben gehabt. Aber die sind dann verkauft, gell. Aber wie das, sag ich mal, in der Zeit doch ein Unterschied war, gell. Wenn du Hahn oder Hinkel im Hof laufen hast, dann hast du quasi immer Geld, ne? Wenn du hingegangen bist und hast Eier. Eier, ne? Hast ein Körbchen voll Eier jede Woche in die Vende getragen oder hast ein paar Hinkel oder ein paar Hahn getragen, hast du können dein ganz Rancho machen. Heute ist das nicht. Du gibst die gar nicht mehr los. Das Hinkelchen gibst du gar nicht mehr los, die Eier gibst du nicht mehr los. Hat keinen Wert mehr, nur noch für deinen Gebrauch ziehen. Ich habe noch nicht deinen Namen gefragt. Wie heißt du? Edmundo Reinaldo Both. Und stammst von wo? Von der Harmonie, Vila Rica drüben, ne? Vila Rica von Harmonie. Ja. Na ja, dann, deine sind kommen jetzt. Jetzt müssen wir das Gespräch ans Ende tun, gell? Ja, wir wollen etwas, wir tun Deutsch sprechen, du zum Gravieren, gell, ne? Das am Gravieren, für ins Internet tun. Ah, ja. Ja. Na ja, dann danke schön. Wenn das dann eigentlich lang genug ist, gell? Ja, das ist lang genug und so, wie es noch mal an einem Mal geht, tun wir noch ein bisschen weiter erzählen. Ja, erzählen, ja. Ja, danke schön. Ja, und das ist natürlich dann auch interessant, gell? Ja, ja, so ist es. Na ja, dann. Und dann, du machst dein Dings, du kannst auch Arbeit weitermachen. Und wir können unsere Television laden, dann fahren wir heim, gell? Ja, ja. Wir wollen noch ein bisschen schaffen, ne? Alles gut, sag ich. Ah, für dich auch. Warst du